ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል፣ እግል ዮም ምዕል 26 ኦክቶበር ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለሀለ አክባር ቀደም እንቀድም እልኩም። ሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። ኩልየት ተዕሊም አስመራ እብ ስዕ መጃላት ለአድረሰቶም 519 ደረሳይ አድሐረት። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እግል ሀወኖት ሕማም ዐደዮ እብ ዓመት ገብእ ለሀለ ጅህድ ፍገሪት ሰኔት ረከበት ምኑ። እት ምዴርየት ዐዲ ቀዬሕ እብ ውሒዝ ካርበት ለጸንሐት ገበይ መዋሰላት እብ ኬወ ሰኔት። እት ምዴርየት ደቀምሐሬ እብ እዳረት እግል ለትሌለው ዓይላት ግድዓት ናይ ማል ወመዋድ ሰዳይት ገብአት። ትርክ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ምግባይ በሐር ወድዮ ለጸንሐት ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት አስክ መአንበት ናይለ መጽእ ወሬሕ ኖቨምበር አትራየመቱ። ዲብ መዲነት ካቡል ዲበ ሀለ መርከዝ ተዕሊም እበ ገአ ህጁም እንተሓሪ ምን ልውሕድ 24 ነፈር ቀትለው። አልፋ ኮንዴ እብ ድግማን ርኢስ ጊኒ እንዴ ገብአ ተሐራ። ለርእስ አክባር ቱ፣ አክባር እብ ተፍሲል። ኩልየት ተዕሊም አስመራ፣ ሰነት ድራሰት 2019 2020 እብ ስዕ መጃላት ለአድረሰቶም 239 አንሳት ለልትረከበ ዲቦም፣ 519 ደረሳይ እብ ናይ ግረ መድሐራት ዲብሎም፣ አወላይ ዲግሪ ወዲብሎም አድሐረት። እሎም እብ ሰበብ ሽሩጣት መዳፍዐት ኮቪድ 19 ለልምድት ገበይ ዓደት መድሐራት ለኢገብአት ዲበ መናሰበት፣ ማሌ 25 ኦክቶበር ለትደሐረው ደረሰ 108 እብ ናይ ግረ መድሐራት ዲብሎም፣ 138 እብ ዲግሪ፣ ወ273 እብ ዲብሎም አትደሐረው። እተ ኩልየት ሴድያይ ዐሚድ ወሙዲር ሽኡን አካዳሚ ዶክተር ዮናስ መስፍን ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ ዮም ዓመት እግል ሰልፍ ኢነት እብ ደረጀት ዲብሎም ለተህየበ ናይ ግረ መድሐራት ተዕሊም አወላይ ዲግሪ ለቦም፣ ከዲብ ሽቁል ለጸንሐው ሕጹያም ለሻረከው ዲቡ ዲብ ገብእ፣ ምህነት ተድሪስ፣ ቅድረት ወአምር ዲብ ዓበዮት ለረከዘ ናይ ሐተ ሰነት ድራሰት ክምሰል ተህየበው ሸርሐ። ዶክተር ዮናስ ዲብ ደንጎበ መድሐራት ፍሬ ወቀይ ኪሉል ክምሰልቱ እንዴ አትፋቀደ፣ እግል ደረሰ፣ ዋልዴን ወሙደረሲን አሰናይኩም ቤለ። እሎም ዲብ ዐስር ሳልሰይት ደውረት መድሐራት ኩልየት ተዕሊም አስመረ እብ ዕሉም ተዕሊም ለትደሐረው ደረሰ፣ ባዮሎጂ፣ ኬሚስትሪ፣ ፊዚክስ፣ ሕሳብ፣ ዕሉም እጅትማዒ፣ ህግየ እንግሊዝ፣ እዳረት ተዕሊም፣ ዕልም ነፍስ፣ ርያደት ወዓፍየት ደርሰው። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መጦረ እግል ሀወኖት ሕማም ዐደዮ እብ ዓመት ገብእ ለሀለ ጅህድ፣ እግል ዳፍዖት ዐደዮ ኤች አይ ቪ ኤድስ ልትሰርገል ለሀለ ጅህድ ለትትሐመድ ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት፣ ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት መስኡል ራቀቦት ኤች አይ ቪ ኤድስ ወእብ ጅማዕ ለልዐዴ ሕማም አሰይድ ሮቤል አሮን ሸርሐ። እብ አሳስ ሐብሬ አሰይድ ሮቤል፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ዲብ አቅሊም ለሀለየ መአሰሳት ዓፍየት መቅደረት አዳመን በቅዕት ወአላት ሰበት በን፣ እስብዳልያት ባጼዕ፣ ግንዳዕ ወአፍዐበት ቅያስ ዐደዮ ኤች አይ ቪ ዲበ ለቀይድ አላት ዱሉይ ሰበት ሀላ፣ ዲበ ገብእ በራምጃት ዶር ዐቢ ቀድማ ክምሰል ሀለየ አትአመረ። ፈሀም ናይለ እበ ሕማም እግል ልትጸበጦ ለቀድሮ ከፈፍል ምጅተማዕ ሰበት ዐባ፣ ተቅዪር ጠቢዐት እግል ለአምጽእ አትፋዝዖት ክምሰል ገብእ እንዴ ሐበረ አሰይድ ሮቤል፣ ዲብ ክል ክልኤ ሰነት ሓለቶም እግል ትትቀየም እብ ውዛረት ዓፍየት ድራሰት ክም ገብእ አፍሀመ። እትለ ሰነት እለ ዲብ አቅሊም ቅያስ ዐደዮ በሐሰ ዓሚታይት ነቅስ ምንመ ሀላ፣ ቀደም ዐደዮ ለልትአህየብ ደዋ እግል ልዳሌ አካን እንዴ ተሐሬት ተእሂል ህዩብ ክምሰል ሀላ አብርሀ። ቅያስ ዐደዮ ኤች አይ ቪ ኤድስ እብ ደረጀት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምን ተሐት ባሕ ንቅጠት ሐምስ ምእታይት ክምሰልቱ ለትረከበት ሐብሬ ተፍህም። እት ምዴርየት ዐዲ ቀዬሕ ስካን እዳራት ደዋይሕ እምባካኮት እብ ውሒዝ ካርበት ለጸንሐት፣ ከዲብ ሐረከት ግምጪት ለዐለት ገበይ መዋሰላት እብ ኬወ አስነው። መመቅረሐት ለበራምጅ እግል ኤሪና ዲበ ሀበወ ሐብሬ፣ ለምን መዲነት ዐዲ ቀዬሕ እብ ሕረት አስክ እምባካኮት ለልአቴ ከጥ እበ ለዐለት ከረም ቅዝር ሰበት ከርባ ስካን ደጊት፣ ወንከብ፣ ምርጋጽ ወእምባካኮት ምስል ለእበ ናስአወ መባደረት ክምሰል አስነው ተሐበረ። እዳረት ደዋይሕ እምባካኮት ምን ምዴርየት ዐዲ ቀዬሕ ዲብ እንክር ምውዳቅ ጸሓይ 22 ኪሎ ሜትር ራይመት ተ። እት አቅሊም ግብለት ምዴርየት ደቀምሐሬ እብ እዳረት እግል ለትሌለው ዓኢላት ግድዓት ናይ ማል ወመዋድ ሰዳይት ገብአት። እብ አሳስ እሊ ሐቲ ቤድያይ ስነ ዓኢለት ዲብ ሐምስ እዳራት ደዋይሕ እግል ለሀለው ሕጉዛም 15 ኩንታል እክል ሀበት። ወኪለት ለዓኢላት አሰይደ ለተብርሃን ተክኤ ዲበ ቀደመተ ከሊመት፣ ዲብ ክል መዋጥን ሐድ ቅድረቱ ሰዳይት እግል ግድዓም ወዴ ዲብ ለሀለ ወክድ፣ እሊ እብ ደረጀት ሕድድት እንቡት ለሀለ ወራታት ሰዳይት እግል አተላሌ ክምሰልቱ ሐበረት። ሕድ እበ ሸብህ እዳረት ደዋይሕ ትኩል ቀደም እለ እበ በይአ ገለድ 41,300 ናቅፋ እግል ዓኢላት ግድዓት ወዓኢላት ሹሀደ ክምሰል ካፈለ ወኪል ኤሪና ሐበረ። እብ ጀሀት ብዕደት ዲብ ምዴርየት ደቀምሐሬ እዳረት ደዋይሕ ማይ ዕዳጋ ወውጡሕ እብ ከረም ካርብ ለዐለ ከጥ መዋሰላት ወለሸርሸረት ትርበት እብ ኬወ ሰኔት። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና ለእግሉ ታብዖ ዐልኩም አክባር ዐድ ቱ። ሐቆ እለ ሐጫር መትዐደዪት አክባር ካርጅ። ትርክ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ምግባይ በሐር ወድዮ ለጸንሐት ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት አስክ መአንበት ወሬሕ ኖቨምበር እት ርይምት ህሌት። ምን እተሓድ አውሮፓ እብ ዓመት ዮናን እብ ፍንቱይ መቃወመት ሳድፈ ለህሌት ትሪክ ለወራታት ተዕዲን እት ዮም 27 ኦክቶበር እግል ተአብጥሮ ቀረረት ምንመ ዐለት፣ ዲእሊ ወክድ እሊ ክምሰል አትራየመቱ ተሐበረ። እብሊ እለ ምስዳር ሐዳስ ፍንጌ ትሪክ ወዮናን ለዐለት ኢመፋህመት እግል ትኬልማ ክምሰል ቀድር ሕቡር ህለ። እተሓድ አውሮፓ ዲብ ትሪክ መኔዕ እግል ልቀርር ዮናን ትትላከ ክምሰል ጸንሐትመ ልትዘከር። ተዕዲን ገብእ ዲቡ ለሀላ ድዋራት፣ ስያደተ ክምሰልቱ ለትትቃረም ትርክ ለትትነሳእ ምስዳር ምስለ ለልትዓደል በሊስ ክምሰል ተህይብ እተ ሕብርት ህሌት። ቀድየት ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት ምፍጋር ጸሓይ ምግባይ በሐር ወእብ ሰበቡ ክሉቅ ለሀላ መሻክል ዲብሎማሲ ዲበ ባካት ምነ ዐቢ አጄንደት ጋብእ ህለ። ድቁባት ድወል ዲብ ቀድየት እድንያ እደየን ለአትባይአ ሰበት ሀላየ ኢመስኩበት አምን ምግባይ በሐር እት ገብእ፣ ብዕዳት እግል እሊ መሻክል እሊ እግል ለትሀወነ ምንመ ጀርባ ለሓለት እግል ትትሀወን ቃድረት ክምሰል ይህሌት ምን ቅሩብ እግለ ሓለት ለታብዖ ጀሃት ለሐዝሮ። እት ዮም 24 ኦክቶበር ዲብ መዲነት ካቡል ዲበ ሀለ መርከዝ ተዕሊም እበ ገአ ህጁም እንተሓሪ ምን ልውሕድ 24 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ዔማታት አክባር ሀይአት አምን አፍጋኒስታን እንዴ ዘክረያ ሐበረያ። እብ ህጁም እንተሓሪ ጅምዓም ለብእቶም ሐሱሰ ነፈር ሰበት ህለው፣ ብዝሔ ለማይቲን እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ውዛረት ሕስር ቀበጣት አፍጋኒስታን ሐበረት። ህጁም ለበዝሐ አንፋር ሺዓ ዲበ ልትነፈዖ እቡ መርከዝ ሰበት ገብአ፣ ናይ ዲን ወቀባይል መሻክል እግል ኢልሰብብ ፈርሀት ህሌት። መስኡልየት ለህጁም ለረፍዐት ጀህት ምንመ አለቡ፣ ሕኩመት አፍጋኒስታን እርሃብዪን ሐሽመት ጣልባን ወዳዕሽ ክምሰል ትሸከክ ተሐብር። ምናተ፣ ምስል ሕኩመት አፍጋኒስታን ህድግ ዲብሎማሲ እምብትት ለህሌት ጣልባን፣ ዲበ ሀለ ህጁም ኢደ ክምሰል አለባ ቱ ለሸሬሕ። እሊ ክእን ዲብ እንቱ ዴሽ አፍጋኒስታን ኦሮት ምን ውቁላም ሀይአት አልቃዕዳ ክምሰል ቀትለ ዲብ ዮም 25 ኦክቶበር አተመረ። ለምስል ሐሽም ጣልባን ዕላቀት ክምሰል ጸንሐት እግሉ ለሸርሐ ውቁል ቃኢድ ዲብ አቅሊም ቃዝኒ እበ ገአት ዐመልየት ክምሰል ቀተለ ተሀደገ። እሊ ቃኢድ እሊ ኦሮት ምን አግደ ለዲበ ዐድ ገብእ ለህለ ህጁማት እርሃብ ለለሀንድስ ለዐላ ክምሰልቱ ሕኩመት አፍጋኒስታን ሸኬ። አልፋ ኮንዴ እብ ድግማን ርኢስ ጊኒ እንዴ ገብአ ክምሰል ተሐራ መፈወድየት ሕርያን ለዐድ እብ ረስሚ አተመረት። ርኢስ ኮንዴ 59 ወሐምስ ዕስሪት ምእታይት ሶት እንዴ ረክበ ክምሰል ተዐወተ ለመፈወድየት ዲብ ዮም 24 ኦክቶበር ሐበረት። ምናተ ለአግደ መጃግራይ ላቱ ዳሌን ዲያሎ ዲብ ሕርያን አትባዳይ ክምሰል ዐለ እንዴ ሸከ፣ ዲብ መሐከመት ወቀለ አሳናይ እግል ልጥለብ ክምሰልቱ ሸርሕ ሰበት ሀላ፣ ዲበ ዐድ ግረ ሕርያን ረብሸት እግል ኢትትከለቅ ፈርሀት ህሌት። ምስለ ገብእ ለዐለ ሕርያን ዕላቀት ለቡ ደግሽ ወረብሸት እቱ ምን ልውሕድ 17 ነፈር ክምሰል ቀተለው ልትዘከር። ወቅል መሐከመት ጊኒ፣ ፍገሪት ሕርያን ዲበ መጽእ አምዔላት እግል ትሳድቅ እቱ ክምሰልቱ መሲት ህለ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲለ ታማ፣ ምስለ ተርፈ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ንተምኔ እግልኩም።